Tata ru'i ru primero jatapy aguã apy, yma raka'e ñande ramoikuéry upéicha oiko va'ekue, hasta angỹ reve roguereko ore py'apy, ndoroecharái teri. Ha'e va'e re angỹ apy tekoapy avakue'i ijatypa, iko py mba'éicha va'erãpa kova'e ri apy, kova'e ko'ẽre mba'éicha va'erãpa, oporai va'erãpa, ha'e oporandu'i aguã opyguápe. Ikatu mba'éichapa oechara'u va'ekue kue'i jepi oporandu. Ha'evépa oñemopu'ã aguã ka'aguy re, mba'éichapa oo aguã omba'apo rekomi, ha'etéro oporandumi aguã apy ijaty. Arami jajapo va'ekue yma raka'e va'ekue, hasta angỹ reve. Yma pa. Péicha poã rekomi hasta angỹ re tekoa rupi oĩ teri ojapokuaa va'e. Kyrĩngue hachy ramo, kakuaa jepe hachy ramo ojapo va'erã oĩ teri hasta angỹ re mbyakuéry. Ha'e va'e re apy tekoapy hasta angỹ re ojapo'i oĩ teri. Ha'e va'e re ka'aguy upéicha roguerekomi va'e rombojerovia. Yma raka'e Ñanderu ko ore ome'ẽ va'ekue upéicha ka'aguy roiporu'i aguã poã rekogui. Arami ma teachy'i oñemoingo ra, angỹ ka'aguy opa rire katuve ma ñanderakate'ỹ va'erã ka'aguy re. Péicha poãmi jaiporukuaa. Che ko upéicha amba'apo'i, péichagua ajapo ikatu aguãicha oikuaa juruakuéry mba'éichapa ore reko raka'e yma, ore reko yma upéicha. Ore ypykuéry reko che ajapo. Entonces pono kañy ore reko, arami péicha ajapo, amba'apo'i, péicha ajapo ta'anga. Ra'anga, ore ra'anga ju, ore ypykuéry ra'anga ju ajapo. Péicha avi ore reko raka'e. Ropeka, romarika, rojuka vicho yma raka'e, arami raka'e ypykuéry oiko. Aramingua ra'anga ju che ajapo. O sea, ñande ko'ápe ñamba'apo, jaguereko kokuemi, ñainteresa avi ja'u va'erãme, pono opa rei ñande jasoka, upéicha ñamba'apo ko'ápe. Kyrĩnguemi siempre oo omba'apo, siempre chendive. Voi jai ñane costumbre, jaiko va'ekue ñama'etỹmi jaiko. Siempre. Entonces roju jevy ko'ãga ore rekoápy, roiko aguã ore rekópy, ore costumbre, ore ñembo'e oseguí va'erã siempre, ore resãi aguã, ikatu aguãicha opyta ore reko, Ñanderukuéry voi ore rejaaguéicha, acaso péicha mante voi roiko. Entonces ko'ãga ore reko ndaikatúi roeja, ore peteĩ cristiano avei, ore rovivi mante va'erã ore libertad. Ore roju roikotevẽgui ko'ápe, ore romantene aguã ore familiakuérami. Entero mba'e rojoumi aguã ko ka'aguýpe, roikotevẽgui roju. Ha upépe rovy'a ko'ãga, ovy'a ore mitã'ikuéra, entero mba'e opa eterei, upévare rogueru ko'ápe. Nda'éi mba'evére, amo ndorovy'ái, roju ko'ápe. Ha'e ovivi ko'ãga como ore sistemaitépe. Ko ára pyaúre ñambojekuaa va'ekue ñane rembiapo juruakuéry rupi, pavẽ reápy, ha'e ñande reko ñamombarete aguã. Juruakuéry ha'e ñandekuéry'i reve jaraa porãve aguã. Kyrĩngue'i oikómagui peteĩ ramo ñande ha'e juruakuéry. Ha'ekuéry peteĩcha kakuaa'i va'erã meme ikuái. Oguereko arandu ojoo rami, ñande reko ha'e jurua reko pygua. Mborai ñamondu jogueru máre, ñogueropu'ã'i, ou joguerory pota'i, oreu pota'i rire. Jerojy ha'e nunga'i rochauka, tangara'i okáre, pavẽ tesãirã, pavẽ tekoáre, orojapysaka rupi Ñanderuete, Ñandesyetépy romombe'u. Ha'e va'éma aguyjevete. Aju kolapu aku pertiang aju nunggu. Ñe'ẽ porãngue'i ñepytyvõ rupi, Mbya Guarani ha'e jurua ruvicha oguerojeapo jogueravy pojopy opave'ỹ va'erã. Ko va'e tembiapópy, kyrĩngue ñembo'e reko regua ha'e opa tembiapo ogueroguata va'epy romoirũ heravy mbyakuérype mba'éichavypa opa mba'épy oiko porãve ojogueravy aguã, añete jerovia rupi ijyvy rupa ha'e ãgave guarã. Romba'apo roguenoẽ porã'i aguã mbya reko'i ha'eveápy, ha'éramo mbareteve aguã Guarani retã. Mba'eve rei oguereko chiã rami rive oguereko he'ỹ aguã. Joo rami, peteĩ rami ñañogueromba'apóvy jurua ha'e mbya, ha'évy ha'e Guaranikuéry yvyja ramo ojekuaa va'ekue yma ramo ha'ekuépy jevy va'erã angỹ ovaẽ. Apy ore roĩ, pene retarã avei, pejerovia va'erã avei orere. Ore py'a guive roguereko va'e jerovia ñande rekokuére, ha'e va'egui heñói py'a kyre'ỹ, romba'apo peteĩ rami tenonde porãverãre. Ñembo'ekorã número 917/03py mburuvichakuéry jurua va'e ombojerovia añeteguaetéma Guaranikuérype peteĩ tetã ambuae rami. Peteĩ mba'e porã ymave ramo tetã ruvicha oguerojeapo e'ỹ va'ekue.